Fali ho ami, portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, atu update situasaun balu ho relasaun ba seguransa mós manifestasaun husi estudante sira ne'ebé tama ona ba loron tolu ohin loron. Husi observasaun ne'ebé Polísia Nasionál Timor-Leste halo, manifestasaun husi estudante sira la'o di'ak tebes, mezmu iha loron primeiru mosu mós anarkizmu balu, ne'ebé rezulta karreta tolu hetan estragus, polísia ida hetan kanek, no manifestante ida mós hetan kanek. Tama ba segundu dia, horisehik, númeru manifestante aumenta barak, atuasaun polísia kontinua kontrola, i depois hamosu mós anarkizmu balu arredores ka resintu UNTL mós Parlamentu Nasionál, ne'ebé kauza karreta hetan sunu, postu tránzitu PNTL nian mós hetan estragus, manifestante na'in-rua hetan kanek, polísia mós hetan kanek. Polísia Nasionál Timor-Leste hakarak apela ba alin manifestante sira katak direitu espresaun ideias, hanoin, krítika ne'e garantidu iha Konstituisaun Timor-Leste nian no lei sira. Maibé husu ba alin sira, estudante sira, juventude sira no sosiedade sivíl atu manifesta ita-boot sira-nia hanoin, ita-boot sira-nia krítika ho dalan konstrutivu hasoru ita-nia órgaun soberanu sira. Tanba kuandu ita halo manifestasaun uza parte terseiru tama hodi estraga ita-boot sira-nia manifestasaun, ne'e ita-nia Estadu Timor-Leste mak naran aat, i depois manifestante rasik bele submete ba prosesu investigasaun kriminál, liuliu sira ne'ebé mak organiza, tanba ita-boot sira-nia karta ne'ebé mai katak manifestasaun ne'e, manifestasaun ne'ebé mak pás no trankuilu. Hakarak husu mós ba komunidade Timor-Leste laran tomak atu kontinua hakmatek, koopera ho Polísia Nasionál Timor-Leste no autoridade seguransa sira seluk, hodi kontribui ba iha orden públika ne'ebé mak organizadu no pás iha ita-nia realidade. Informasaun hirak ne'e mak ha'u hato'o ba maluk sira, i obrigadu. Karik husi loron primeiru ne'e ita haree ema kanek ne'e liu na'in haat, maibé komandante relata ida de'it, ba estudante ne'e na'in ida de'it. Tuir saida mak ami hetan, na'in ida, polísia na'in ida. Maibé karik iha informasaun seluk, ami sei buka tuir nafatin. Oke. Kontinua ida manifestante horisehik ne'e akontese ne'ebé mak ho volume ne'ebé mak ita haree sa'e ne'e katak falla husi polísia ne'e tanba husi ita-boot sira muda fali sira ba iha liceu ne'e mak hodi hamosu situasaun ne'e manas. I ne'e desizaun sala katak husi PNTL rasik tanba la muda sira fali fatin ida ba fali fatin seluk. Ida ne'e. Evolusaun ba informasaun, ita akompaña, ita hadi'a, i depois ami-nia fallansu mak mosu, i hakarak mós ami kontinua halo monitorizasaun no avaliasaun para hadi'a nafatin, i ami husu nafatin ba parte hotu atu koopera ho ami. Tanba sá mak bele muda sira ba fali mai iha liceu ne'e horisehik ne'e? Ne'e katak husi komandu. Primeiru lei, distánsia 100 metros ne'e la iha ne'ebá. 100 metros husi fatin manifestante ho Parlamentu ne'e la iha. Entaun viola lei. Nune'e ami husu koopera ba alin estudante sira atu uza fatin iha liceu nian para manifesta sira-nia hanoin, maibé ida-ne'e la konsege hetan ideia di'ak, apoiu di'ak husi alin manifestante sira. Signifika horisehik ne'e iha miskomunikasaun, señór komandante. Signifika katak horisehik ne'e iha miskomunikasaun tanba antes ne'e dehan komandante komandu hatún orden katak sira mantein nafatin iha resintu UNTL, maibé depois de komandante operasaun tun ba fó avizu oin seluk. Tanba ne'e mak sira muda Ita haree, la'ós miskomunikasaun. Maibé ne'e ami analiza fila fali katak se kontinua halo manifestasaun iha fatin ne'ebá, Polísia Nasionál Timor-Leste, membru sira ne'ebé mak halo operasaun, mas ema lori bele lori tribunál tanba ida-ne'e viola lei. Entaun, ami deside katak manifestasaun fatin, manifestasaun di'ak liu mak iha fatin ida ba horisehik, ami hatudu ne'e. Maibé realidade ita-boot sira-nia fatin no ita-boot hatudu katak husi parte PNTL hatudu, maibé ida-ne'e ita haree volume iha, problema ne'e maka'as liután fali. Ne'e katak signifika katak falla ne'e husi polísia la'ós husi manifestante sira. Tanba ita-boot sira katak haree situasaun polísia sira mak la iha. Ita hotu-hotu kontribui ba fallansu ne'e. Manifestante sira, alin sira lakohi kumpre saida mak ami ko'alia, tanba iha parte de viola lei, i ami mós halo evaluasaun fila fali ami-nia atuasaun sira ne'ebé. Komandante, durante loron rua manifestasaun karik identifika, kaptura mós ema pihak kedua ketiga ne'e karik iha ka lae? Ita to'o horikalan tuku 10, ami prosesu ami la'o hela, ha'u ohin haluha hato'o, horisehik ita kaptura manifestante no ema balu ne'ebé mak infiltra iha laran, hamutuk na'in sia. I depois ita mós konsege deteta, deskonfia, suspeita maluk ida ne'ebé sunu kareta Fortuner iha parte sorin ne'ebá, horikalan ita halo identifikasaun, depois haruka nia fila. Señór Komandante, karik to'o agora, mais ou menos, señór Komandante sira rejista krime iha perante manifestasaun ne'e ka lae? Krime ba ohin ha'u temi estragus, baku, asalta membru PNTL, sira baku membru PNTL iha, i manifestante balu mós hetan baku iha, ne'ebé buat sira hotu-hotu, investigasaun kriminál sei halo prosesu. Autoridade hira mak hetan sofrimentu iha manifestasaun? Primeiru dia ha'u hato'o ona, primeiru dia na'in ida, horisehik na'in rua. Komandante, alende ne'e mós iha imajen balu hatudu katak iha membru liuliu militante partidu balu infiltra hotu iha laran no uza alma mater estudante. Prosesu sei la'o, ha'u lakohi ko'alia kestaun kona-ba polítika nian, prosesu identifikasaun sei la'o, ba aktu sira ne'ebé mak sira halo. Autór prinsipál ba sunu kareta ne'e, tanba sá mak identifika de'it, ita husik fila? Ita identifika ona ninia naran, pesoál ne'e sé, nia kontribui tebes, tanba la'ós ona flagrante delicto, ita haruka fila, depois prosesu sei la'o. Mane hira, mane, Komandante? Na'in ida. Nia mesak ka? Na'in ida. Señór Komandante, iha informasaun ida katak iha kareta ida ne'ebé maka halo sirkulasaun, akompaña manifestante sira i fahe osan. Karik PNTL iha informasaun ida-ne'e ka lae? Agora daudaun kareta ka motór ne'ebé mak deskonfia envolve iha laran ita bolu mai ona, na'in ba motór ita bolu mai ona, motór mós ita identifika ona. Ema sira ne'ebé mak ita deskonfia, tuir relatóriu informasaun ne'ebé mak ita rekolla husi autoridade lokál sira, husi ema ne'ebé mak haree, ema ne'ebé mak simu osan, ita hetan ona suspeitu na'in rua, i agora daudaun submete ba prosesu. Inisiál, inisiál sé? Sidadaun estranjeiru. Deskonfia sidadaun estranjeiru. Inisiál ruma? Inisiál ita seidauk bele publika ne'e, tanba prosesu foin hahú. Señór Komandante, iha agora daudaun tama ona ba iha manifestasaun loron datolu nian. Karik iha indísius ruma ba ema ruma ne'ebé liuliu ba dirijente partidu balu ke bele apoia manifestasaun ne'e iha ka lae? PNTL rejista. Ami la konsidera ida-ne'e husi ne'ebé, mas ami konsidera katak ida-ne'e ne'e manifestasaun ida-ne'e organiza husi estudante universitáriu sira. Puru? Señór Komandante, ne'e puru? Ita haree ba ne'ebá. Karik iha envolvimentu terseira parte, atu sé sé de'it, ita sei identifika, karik iha aktus violénsia ruma, ita sei prosesu tuir lei. Konkordánsia enkontru ikus ho portavós sira horisehik ne'e, konkordánsia komandu ho sira-nian ne'e saida? Kontinua mantein iha resintu ida? Obrigadu ba perguntas. Horisehik lokraik, komandu PNTL bolu alin portavós sira mai ko'alia hamutuk ho ami, oinsá mak bele konkordánsia ida, manifestasaun ne'e bele la'o nafatin, maibé tenke manifestasaun pasivu, hakmatek. I depois sira mós kompromete katak sira sei ajuda atu deteta karik ema ruma infiltra sira-nia manifestasaun laran, para servisu hamutuk ho ami hodi entrega ba ami. Komandante, ita mós lansa ka gás lakrimójenu ne'e, iha regra ruma ne'ebé maka husi parte polísia sira atu katak kumi lansa ba atu saun demo manifestasaun bisa? Uza forsa balansa ba ameasa ne'ebé mak ami simu. Tuir lei uza forsa nian, kuandu manifestante la kumpre ona orden ne'ebé mak ami hasai, depois sira responde ho anarkizmu kontra polísia, iha autorizasaun atu uza gás. Ba situasaun sira hanesan ne'e, uza, permite para atu uza gás lakrimójenu? Hanesan ohin ha'u hateten, kuandu responde ami ho anarkizmu, ami hatán tenke ho atuasaun ne'ebé rigorozu. Komandante, ligadu ho sidadaun ne'ebé mak horiseik mate katak sira fila katak ba manifestante, maibé oinsá deklarasaun husi polísia katak sidadaun ida mate katak la'ós husi manifestante karik ida-ne'e ba? Ami identifika ona, publika ba, transmite informasaun ba públiku. Depois de ami haree iha média sosiál katak ema ida mate, deskonfia ema ida mate tanba atuasaun. Investigasaun kriminál aproxima kedas ba fatin ne'ebá, komunika kedas família relevante ba mate isin. Ami hatene katak mate ne'e tanba asidente iha parte Ermera ne'ebá, la'ós tanba atuasaun polísia. La'ós ne'e manifestante, públiku. La'ós manifestante. La'ós manifestante, ne'e ema mate tanba asidente iha parte Ermera. Signifika informasaun ne'e lansa. Informasaun ne'e falsu. I públiku, husu públiku atu labele fiar. Komandante, ikus liu ho asuntu ida-ne'ebé mak horiseik ho vídeo ne'ebé mak agora virál, deskonfia intelijénsia ne'ebé mak estudante sira kaer katak ne'e kaer fatuk tuda ba iha polísia rasik, husi ikus mai polísia, estudante sira mak kaer rasik hodi entrega polísia. Ida-ne'e intelijénsia ka la'ós karik? Obrigadu ba pergunta sira-ne'e tan, prosesu identifikasaun la'o hela, se sé de'it mak deskonfia halo disturbánsia orden públika ka uza violénsia atu manifesta sira-nia hanoin, submete nafatin ba prosesu investigasaun, ne'ebé ida horiseik estudante manifestante rasik mak entrega autór ida ba ami, i horikalan ami halo hela identifikasaun ba nia. Nia intelijénsia duni ka la'ós? Ema ne'e sé, sá komandante? Sidadaun tuir deklarasaun ne'ebé ami hetan, ne'e sidadaun baibain, trata hela nia dokumentus, ne'ebé karik mosu tanba deskonfia buat balu, sira entrega ba. Nia la'ós intelijénsia. Signifika la'ós, la'ós servisu sekreta. Intelijénsia. Ita identifikasaun inisiál ba, mas prosesu investigasaun sei la'o. Sá ideias, hanoin, krítika, manifestasaun ne'e direitu ne'ebé Konstituisaun garantia, maibé husu ba alin sira atu kontrola ita-boot sira-ne'e, ema sira ne'ebé ita organiza, hodi nune'e bele kontribui ba iha pás no armonia iha ita-nia rai-laran. Husu nafatin ba públiku atu koopera ho ami, karik ema ruma ita-boot sira detekta iha ita-nia bairru laran, iha ita-nia suku, ita-nia aldeia, ne'ebé tenta atu halo, lansa propaganda ruma, informa ba ami para ami atu.